आकाशवाणी। खबरां श्रुति खजूरिया कोला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें गांधीनगर गुजरात च वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन दी शुरुआत कीती। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर 12 जनवरी गी महाराष्ट्र दे नासिक च राष्ट्रीय युवा उत्सव दी शुरुआत करङन। साबका राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद होरें फर्जी ते पेड न्यूज दी समस्या गी लेइयै चिंता जाहिर कीती ऐ। भारत नै आखेआ ऐ जे ओह इसराइल ते फिलिस्तीन दे नेताएं दे लगातार संपर्क च ऐ। हिंदी भाशा गी बढ़ावा देने आस्तै अज्ज विश्व हिंदी दिवस मनाया जाʼरदा ऐ। खबरां तफसील कन्नै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें आखेआ जे बदलदी विश्व व्यवस्था च भारत इक विश्व मित्र दे तौर पर अग्गै बधा करदा ऐ ते अज्ज दुनिया स्थिरता दे इक महत्वपूर्ण थम्म दे रूपै च भारत गी दिक्खा करदी ऐ। गांधीनगर गुजरात दे महात्मा मंदर च वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन दे उद्घाटनी सत्र गी संबोधित करदे होई श्री मोदी होरें मुल्ख च पर्यावरण दे अनुकूल ते स्वच्छ ऊर्जा ते सैमीकंडक्टर तंत्र, भविक्ख दे हुनर ते टिकाऊ औद्योगिक ढांचा विकास करने दी भारत दी वचनबद्धता गी पक्का कीता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें गांधीनगर गुजरात च वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन दी अज्ज शुरुआत कीती। प्रधानमंत्री होरें विश्वास जताया जे औने आले बʼरें च भारत इस दुनिया दियें अव्वल दर्जे दियें त्रʼऊं अर्थव्यवस्थाएं च शामिल होग। कारोबारें गी पूरा समर्थन दा यकीन दोआंदे होई श्री मोदी होरें कारोबारें गी उंदे सुखने सच करने च मदद दी वचनबद्धता गी बी पक्का कीता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें आखेआ जे वाइब्रेंट गुजरात शिखर सम्मेलन दे 10में संस्करण दे कन्नै भारत दे यूएई ते अफ्रीका कन्नै रिश्ते होर तगड़े होए न। उनें इस शिखर सम्मेलन गी विकास लेई इक असल प्रवेश द्वार करार दित्ता। प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे मुल्ख डिजिटल ढांचे ते सड़क, रेल, पानी ते ब्हाई सरबंधी ढांचे दे विस्तार च क्रांतिकारी तब्दीलियें दा गवाह बनेआ ऐ। यूएई दे राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद अल निहान होर कार्यक्रम दे मुक्ख परौहने हे। मोजाम्बिक दे राष्ट्रपति फिलिप न्यूसी ते तिमोर लेस्ते दे राष्ट्रपति जोस रामोस होर्ता, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, गुजरात दे मुक्खमंत्री भूपेंद्र पटेल हुंदे सने 100 शा मते मुल्खें थमां कारोबारी नुमाइंदें उद्घाटनी सत्र च हिस्सा लैता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर 12 जनवरी गी महाराष्ट्र दे नासिक च राष्ट्रीय युवा उत्सव दा उद्घाटन करङन। इस मौके पर ओह राष्ट्र दे नौजवानें गी संबोधित करङन। राष्ट्रीय युवा दिवस हर बʼरे 12 जनवरी गी स्वामी विवेकानंद हुंदे सिद्धांतें ते विचार दे सम्मान च मनाया जंदा ऐ। इस बʼरे राष्ट्रीय युवा दिवस युवा मामले सरबंधी मैहकमे दे सब्भनें फील्ड संगठनें आसेआ सब्भनें जिलें च बक्ख-बक्ख सरकारी मैहकमें दे सैहयोग कन्नै कीता जा करदा ऐ। एहदे तैहत मुल्ख दे 750 जिला मुख्यालयें च ते बड्डे शैहरें च शिड़क सुरक्षा बारै जागरूकता कार्यक्रमें दा सरिस्ता कीता जाग। नमीं दिल्ली च मीडिया गी संबोधित करदे होई युवा मामले ते खेड्ढें सरबंधी मंत्रालय दे ज्वाइंट सैक्रेटरी नीतिश कुमार मिश्रा होरें आखेआ जे इस बʼरे राष्ट्रीय युवा उत्सव दा विशे सार ऐ, माय भारत, Viksit Bharat@2047, by the youth, for the youth। उनें आखेआ जे युवा उत्सव दे आयोजनें दौरान बक्ख-बक्ख राज्य अपनी बन्न-सबन्नी सांस्कृतिक विरासत दा प्रदर्शन करदे होई सांस्कृतिक कार्यक्रम पेश करङन। उनें अग्गें आखेआ जे जिला सतह दे अफसर ते भ्याल मंत्री बक्ख-बक्ख प्रदर्शनियें दे स्टाल लाङन ते सरकारी कार्यक्रमें ते स्कीमें बारै जागरूकता अभियान चलाङन, जिंदे च ट्रैफिक नियमें बारै जागरूकता, खुराक, खादी ग्राम उद्योग दे स्टार्टअप्स दे उत्पाद बगैरा शामिल होङन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें अज्ज सोशल मीडिया हैंडल पर श्री राम जी पधारे भजन सांझा कीता। इस गीत गी उस्मान मीर होरें गाए दा ऐ, जिसलै जे एहदी धुन ओम देव ते गौरांग पाला होरें त्यार कीती दी ऐ। जनजातीय कार्य मंत्रालय नै चालू माली बʼरे च 32 लक्ख थमां मते जनजातीय विद्यार्थियें गी सिद्धे लाह हासल करोआने आले सरिस्ते राहें वजीफे दित्ते न। मंत्रालय नै बक्ख-बक्ख वजीफा सरबंधी योजनाएं तैहत 1692 करोड़ रपे बंडे। इनें योजनाएं च अनुसूचित जनजाति दे छात्रें गी पूर्व मैट्रिक छात्रवृत्ति, मैट्रिक मगरा वजीफा, उच्च शिक्षा च राष्ट्रीय फेलोशिप योजना ते अनुसूचित जनजाति दे छात्रें गी विदेशें च पढ़ने आस्तै राष्ट्रीय छात्रवृत्ति देना मुक्ख तौर पर शामिल ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। साबका राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद होरें फर्जी ते पेड न्यूज यानी कि पैसे देइयै खबर लोआने दी समस्या पर डूंह्गी चिंता जाहिर कीती ऐ। उʼनें आक्खेआ जे नमीं प्रौद्योगिकी करी सामने औने आह्लियें चुनौतियें कन्नै निब्बड़ने आस्तै म्हेशां त्यार रौह्ना लोड़चदा। नमीं दिल्ली च भारतीय जनसंचार संस्थान आईआईएमसी दे 55में दीक्षांत समारोह गी संबोधित करदे होई साबका राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद होरें आक्खेआ जे गलत ते भ्रामक खबरें करी समाज पर माड़ा असर पौंदा ऐ ते विश्वसनीय सूचना उपलब्ध करोआना पत्रकारें दी प्रमुक्ख जिम्मेदारी ऐ। उच्ची टीआरपी आस्तै सनसनीखेज खबरां दित्ते जाने दा जिक्र करदे होई उʼनें आक्खेआ जे पत्रकारिता दे मुल्लें गी म्हेशां बनाइयै रक्खना लोड़चदा। दीक्षांत समारोह च 2021-22 ते 2022-23 बैच दे 700 थमां मते विद्यार्थियें गी पीजी डिप्लोमा ते डिग्रियां प्रदान कीतियां गेइयां। आईआईएमसी दी महानिदेशक अनुपमा भटनागर ते होर दुए वरिष्ठ अधिकारी इस कार्यक्रम दौरान उत्थै मौजूद हे। उद्योगें, कारखानें ते अंदरूनी बपार गी बढ़ावा देने सरबंधी मैह्कमा अज्जै थमां स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2024 दा सरिस्ता करा करदा ऐ, जेह्दा मकसद मुल्खै दे स्टार्टअप्स, उद्यमियें, निवेशकें, नीति निर्धारकें ते सरबंधित होरनें सब्भनें धड़ें गी इक मंच पर आनना ऐ। स्टार्टअप इंडिया नांऽ दी पैह्ल दी शुरूआत प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी होरें 16 जनवरी 2016 गी कीती ही, जेह्दा मकसद मुल्खै च स्टार्टअप लेई साजगार माहौल त्यार करने लेई नमियें काढें गी बढ़ावा देना ते स्टार्टअप च रास पूंजी लाने गी बढ़ावा देना ऐ। बपार ते उद्योग मंत्रालय नै आक्खेआ ऐ जे भारतीय स्टार्टअप तंत्र पिछले किश बʼरें दौरान बड़ा मता मजबूत होआ ऐ। मंत्रालय नै आक्खेआ जे 2016 च जित्थै स्टार्टअप्स दी गिनतरी 400 ही, ओह् हून 1,17,000 होई चुकी दी ऐ, जेह्ड़ी जे बड़ी बद्ध ऐ। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए नै केरल च प्रोफेसर दी तली गी बड्ढने आह्ली घटना दे मामले च फरार आरोपी गी गिरफ्तार करी लैता ऐ। एजेंसी नै आक्खेआ जे आरोपी सावेद 13 बʼरें थमां फरार हा ते ओह्दे पर 10 लक्ख रपेऽ दा इनाम बी हा। 2010 च प्रोफेसर टी.जे. जोसेफ हुंदी तली गी बड्ढे जाने आह्ली घटना दा ओह् मुक्ख आरोपी हा। प्रोफेसर टी.जे. जोसेफ हुंदे आसेआ त्यार प्रश्न पत्र च ईश निंदा दा आरोप लांदे होई उंʼदी तली गी बड्ढी दित्ता गेआ हा। भारत नै आक्खेआ ऐ जे ओह् इसराइल ते फिलिस्तीन दे नेताएं कन्नै लगातार संपर्क च ऐ ते मध्य एशिया च तौले थमां तौले शांति ब्हाल करने ते मानवीय सहायता यकीनी करने आस्तै संघर्ष रोके जाने दे पक्खै च ऐ। संयुक्त राष्ट्र च भारत दी प्रतिनिधि रुचिरा कम्बोज होरें संयुक्त राष्ट्र महासभा च आक्खेआ जे इसराइल ते हमास बश्कार जारी संघर्ष कन्नै बड्डे पैमाने पर जान माल दी हानि होई ऐ ते मानवीय संकट पैदा होआ ऐ। उʼनें आक्खेआ जे भारत आतंकवाद गी दना बी नेईं बर्दाश्त करने दी अपनी नीति पर म्हेशां पूरी तगड़ेयाई कन्नै कायम रेहा ऐ। श्रीलंका दे शिक्षा मंत्री डाक्टर सुशील प्रेमजयंता होरें आक्खेआ ऐ जे श्रीलंका दे कैंडी च आईआईटी मद्रास दा नमां कैंपस शुरू होग। प्रसार भारती दे विशेष संवाददाता कन्नै गल्ल करदे होई उʼनें आक्खेआ जे एह् प्रस्ताव श्रीलंका दे राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे हुंदे आसेआ वित्त मंत्री दे तौर पर 2024 बʼरे आस्तै पेश बजट च शामिल ऐ। प्रेमजयंता होरें आक्खेआ जे कैंपस शुरू करने आस्तै आईआईटी टीम दे श्रीलंका औने थमां पैह्ले उंʼदा मंत्रालय शिक्षाविदें दी इक टीम आईआईटी मद्रास भेजोग। सीमा सुरक्षा बल, बीएसएफ दे डायरेक्टर जनरल नितिन अग्रवाल होरें जम्मू फ्रंटियर पर पाकिस्तान कन्नै लगदे अंतर्राष्ट्रीय बन्ने दी राखी करा करदे जवानें दियें कारवाइयें सरबंधी त्यारियें ते सुरक्षा स्थिति दा जायजा लैता। आकाशवाणी जम्मू संवाददाता दी रिपोर्ट मूजब अग्रवाल, जिʼनें अंतर्राष्ट्रीय बन्ने दे नेड़े स्थित इलाकें दा दौरा लाया, उʼनें राजभवन जम्मू च लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा हुंदे कन्नै बी मलाटी कीती ते उʼनेंगी बन्ने पर सुरक्षा स्थिति बारै जानकारी दित्ती। डीजी होरें बीएसएफ दे सीनियर अधिकारियें कन्नै सुरक्षा स्थिति ते बलें दियें कारवाइयें सरबंधी त्यारियें दी समीक्षा कीती। अग्रवाल होर जम्मू खित्ते दे दौरे पर न। बीएसएफ जम्मू फ्रंटियर दे आईजी डी.के. बूरा होरें अग्रवाल होरें गी सुरक्षा स्थिति बारै अवगत करोआया। बीएसएफ दे डीजी होरें पिछले बʼरे अखनूर सैक्टर च बन्ने आह्ली बक्ख-बक्ख चौकियें दा दौरा लाया हा ते बलें पर जोर पाया हा जे ओह् बन्ने पारा थमां औने आह्लियें चुनौतियें दा कामयाबी कन्नै मकाबला करने लेई मुस्तैदी बरकरार रक्खन। सुरक्षा बलें पुंछ जिʼले च कब्जा रेखा दे नेड़े इक अगेतरे ग्रां थमां 2.5 किलोग्राम वजन दे नशीले पदार्थ अज्ज जब्त कीते न। अधिकारिक सूत्रें मूजब एह् नशीला पदार्थ बड़े आला दर्जा दी हीरोइन ही, जेह्ड़ी अंतर्राष्ट्रीय बजार च कीमत करोड़ें रपेऽ दी ऐ ते इसी बन्ने पारा थमां तस्करी करियै इत्थै आनेआ गेआ ऐ। इस नशीले पदार्थ गी बन्ने आह्ली तारबंदी दे नेड़ै मालती इलाके च छपैलियै रक्खेआ गेदा हा। तपाशी अभियान चला करदा ऐ ते होर ब्यौरे गी अजें बलगेआ जाʼरदा ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। अज्ज विश्व हिंदी दिवस मनाया जाʼरदा ऐ। हिंदी भाशा गी दुनिया भरै च बढ़ावा देने दे मकसद कन्नै हर बʼरे एह् दिन मनाया जंदा ऐ। 2006 च अज्जै दे रोज नागपुर च पैह्ला विश्व हिंदी सम्मेलन लग्गा हा, जेह्दा मकसद हिंदी गी विश्व भरै च बढ़ावा देने लेई लोड़चदियां गैं पुट्टना हा। तदूं थमां गै हर बʼरे 10 जनवरी गी एह् दिन मनाया जंदा ऐ। विदेश मंत्रालय ते बाह्रले मुल्खें च भारतीय मिशन बी एह् ध्याड़ा मनांदे न। विश्व हिंदी दिवस दे मौके पर कोलंबो च भारतीय उच्च आयोग दे सांस्कृतिक सीगे स्वामी विवेकानंद सांस्कृतिक केंद्र आसेआ कोलंबो च श्रीलंका फाउंडेशन च दो रोजा कांफ्रेंस दा सरिस्ता कीता गेआ। एह् पैह्ला ऐसा सम्मेलन ऐ जेह्दा सरिस्ता श्रीलंका दियें चार राष्ट्रीय यूनिवर्सिटियें रलियै कीता ऐ, जिंदे च केलानिया यूनिवर्सिटी, राजरता यूनिवर्सिटी, श्री जयवर्धना यूनिवर्सिटी ते दृश्य ते निष्पादन कलाएं सरबंधी यूनिवर्सिटी शामिल ऐ। एह्दे कल्पना देवी मेमोरियल कालेज बस्ती उत्तर प्रदेश नै बी एह्दे च सैह्योग दित्ते दा ऐ। इस मौके अपने संबोधन च श्रीलंका दे शिक्षा मंत्री होरें आखेआ जे हिंदी भारत दे इतिहास, कला ते परंपराएं दी ते साहित्य दी इक स्वर समता ऐ। मंत्री होरें अग्गें आखेआ जे दौनें मुल्खें बश्कार सैह्योग ते भ्याली हिंदी भाशा गी होर बढ़ावा देने च मती कारी दी साबत होई सकदी ऐ। श्रीलंका च भारत दे उच्चायुक्त संतोष झा होरें आखेआ जे श्रीलंका थमां माहिरें ते विद्यार्थियें दे अलावा हिंदी दे कोई 15 माहिर बी इस दो रोजा कांफ्रेंस च हिस्सा लै करदे न। उʼनें अग्गें जोड़ेआ जे एह्दे कन्नै दौनें मुल्खें च हिंदी सिक्खने दी प्रक्रिया च बी बेहतरी औग। इस मौके स्वामी विवेकानंद सांस्कृतिक केंद्र आसेआ आयोजित हिंदी प्रतिभागियें ते जेतुएं गी केई प्रमाण पत्र बी भेंट कीते गे। विकसित भारत संकल्प यात्रा गी मुल्ख भरै थमां खरा मता सैह्योग ते समर्थन हासल होआʼरदा ऐ। इस यात्रा दा मकसद मुल्ख भरै च योग्य लाभार्थियें गी केंद्र सरकार दियें योजनाएं दे दायरे हेठ आनना ते इस गल्ला गी यकीनी करना ऐ जे हर इक लोड़मंद व्यक्ति गी सरकारी योजनाएं दे लाह् हासल होई सकन। एह् मुल्खै च अजें तगर दे सभनें शा महत्वपूर्ण ते अनोखे अभियानें चा इक ऐ। केंद्रीय महिला ते बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी होरें अपने लोकप्रिय रेडियो शो नई सोच नई कहानी च यात्रा बारै दस्सेआ। दिली गल्लबात च उʼनें लाभार्थियें ते आयोजकें कन्नै गल्लबात कीती ते यात्रा करी लोकें पर पवा करदे असर पर बी लोऽ पाई। गाजियाबाद च इक आप सहायता समूह दियें लीडर रानी होरें दस्सेआ जे कियां सरकार दे स्वच्छ भारत अभियान नै उʼनेंगी फायदा पजाया ऐ। अपने सकारात्मक तजुर्बे थमां प्रेरणा लैंदे होई उʼनें ज्हारां बद्धे होरनें लोकें गी इस यात्रा कन्नै जुड़ने लेई प्रोत्साहित कीता। इक होर लाभार्थी रीता आनंद होरें बी अपनी कहानी सांझी कीती। सरकार दी योजना नै दवाइयें पर ओह्दा पैसा बचाया ते इस करी ओह्दे लेई अपने परिवार दा बजट चलाना सौखा होई गेआ। एह् छड़ी कोरी कहानी गै नेईं ऐ, एह् दर्शांदी ऐ जे किस चाल्ली सरकार दे जतन जमीनी सतह पर असल च बदलाव आना करदे न। विकसित भारत संकल्प यात्रा अज्ज जम्मू जिʼले दी कैंगर पंचायत च पुज्जी, जित्थै लोकें एह्दा निग्घा स्वागत कीता। इस मौके पर लोकें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदे 2047 तगर भारत गी विकसित मुल्ख बनाने दे सुखने गी सच बनाने दी सगंध चुक्की। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदा लोकहित आह्लियें स्कीमें गी शुरू करने लेई आभार प्रकट कीता गेआ। इस मौके पर केई लाभार्थियें मेरी कहानी मेरी जुबानी तैह्त अपनी कामयाबी दियां कहानियां बी सांझियां कीतियां। विकसित भारत संकल्प यात्रा दी आईईसी वैन्स अज्ज पुंछ जिʼले दी चक्रीबन, छाकथरू, बांडी चेचियां ते नूना बांडी पंचायत च गेइयां। विकसित भारत संकल्प यात्रा इक राष्ट्रव्यापी अभियान ऐ, जेह्दा मकसद भारत सरकार दियें विकास योजनाएं ते पैह्लकदमियें बारै जागरूकता पैदा करना ऐ। मकामी लोकें, मन्ने परमन्ने दे लोकें प्रतिभागियें गी भारत दियें विकसित राष्ट्र बनाने दी सगंध चुकाई, तां जे समाज दे पूरे पराते कल्याण ते राष्ट्र दे विकास लेई सांझे तौर पर कम्म कीता जाई सकै। अखीर च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें गांधीनगर गुजरात च वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन दी शुरूआत कीती। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर 12 जनवरी गी महाराष्ट्र दे नासिक च राष्ट्रीय युवा उत्सव दी शुरूआत करङन। साबका राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद होरें फर्जी ते पेड न्यूज दी समस्या गी लेइयै चिंता जाहिर कीती ऐ। भारत नै आखेआ जे ओह् इसराइल ते फिलिस्तीन दे नेताएं दे लगातार संपर्क च ऐ। ते हिंदी भाशा गी बढ़ावा देने आस्तै अज्ज विश्व हिंदी दिवस मनाया जाʼरदा ऐ। एह्दे कन्नै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।